او شوية تجربي ده. حكيناهن، حكيناه. كوا جو، كوا جو. كوا جو من لوخ، كوا جو اثنين لخ من هونك. آفرين. شو اسمه يا؟ ايه، ياسمين يا؟ واه. النار من اي سبكن طلعت عجب يا؟ ها؟ تعال مشي نتقرب، ها؟ الله يستر، لا. عليكم السلام عبد الله.